Üwangne Jesu Khrista me moilan te salam. Sa-a taowe ngaolak ngao me ka jinge jeppu mo. Hatüo ngao me ngaolak jingne she taowe Kahwang üjao lai ngao ja hüke ikenang. Pungao ümei Mark üpong 14 üleng 12 mepu 26. Hüyangpoi taowe hatüo khongküm i ye ngohlak hüyangpoi üken üken ütam hatüo ke i haonang. To yelangpu an mo üwangpa nyih, yenyihpu mo jingne nyi üha toipu nyih, yoi pelan-e Jesu te tong, üme ken me taiye nang jingne toman-e yenyihpu mo temne tamhu ningki. Aope ün ngoi, pelan 12 phei Jesu pei. Aope iman khao me neikon-e shojange ha, Jesu i, taowe üting me inang, üphei ha ngohpu numan yo me she ja tao lolak. Aope iman-e haya pei, Jesuwe an yah, minyong pha yop, pan, pai khui hüyange yoi pelan te pha iye i. Hatüo yahtüoh, hatüowa üpüm. Tüophei me iye wan yah, Kahwang te minyong pha hüyange iman te pha. Hüyange iman-e üshei hatüo mepu ying. Jesu i hatüowa ü i, hanghipa kahta mapu jingne yin. Hüyange Kahwang phei jingjep. Hatüowa Kahwang ngao ngohnang. Aope toman-e pungao ümei lai Matthew, Mark, Luke te leiyahpei, Jesuwe ipelan phei jinge jeppu mo hahpu teman-e ngekelak. Hatüo Youngwanpa mo, hatüowa Jehudilan jingne she lintepu mo, yeshikema jinge jeppu mo she inang. Hatüo mo-a Jehudilan jingne she yongpu wongpong, yongpu toinyu mo ja she inang. Ükümpa Youngwanpa mo hahlak jingne she, tao Jehudilan wanglam me, to yenyetpu an mo nyih shao me iman wanglam me, nyi üha toipu nyih ngohyangki she inang. Tüo nyih pelan-e Jesu te tongpu ngao. Nang jingne she teman-e jinge jeppu mo ampu ken me tem tamhu ningki. Jesuwa janpu, hatüo hipak me Jesu i pheipu pelan yo me kahta nyi chingnyu te shonyangki. Chingnyu te shonpu-a o ngao ja yeng shonyangki. Yeng te keyange kahta ja haolak hüyange i phei te woitüoh. Tüoken me hatüo mo teme talak jingne she Jesuwe o ngao phapu teman-e ngenang. Hüyangpoi hatüo lili lingshao me Jesuwe shemelüm hi khongküm lingshoya ngohyangki she inang. Üleng 17 mepu 20 te leiwante, ükümpa Youngwanpa mo hahlak jingne she Jesuwe ipelan phei khao tang me shot yahpei Jesuwe hatüo ke iyangki she inang. Numan yo me kahta ütam me üte lolak. Hüwante pelan mongmeng. Jesuwe nu yelakpe i, üphei jamshe jinte sheang ja me ha ngohpu kahta ja üte lolak she iyangki. Hangne she ma, Jesuwe ipelan jange yong mei shingyange ngoh she inang. Hatüo ke-e kahta teman mongjang teman jeng-o Kahwange shemei she shingyange ngohnang. Üleng 22 te leiwante, aope iman mo ha-e wangyahpei, Jesuwe an yah, paye khui, hüyange Jesu i, yahtüoh, hatüowa üpüm. Numan jingne she hatüo üpüm phayangki. Hatüowa teman-e pungao ümei Luke üpong 22 üleng 19 me ngekelak. Hatüowa tao teitüolak jingne she numan hatüo lingtüoh she nyu lei tampu ngenang. Hatüo phei Jesuwe ükümpa Youngwanpa mo hüke nam no tam she inang. Hatüo an te leppu-a Jesuwe üpüm shepu ngenang. Jesu püm te hatüo an leppu-a hatüowa Jesu Khrista püm kahta nyuha yelak jingne she phenne phapu me leppu ne inang. Aoyinne hatüo an hayahpei Jesu Khrista ompu me phaosang jane yahpu ne ipu ngenang. Pungao ümei John üpong 6 üleng 35 te leiwante, Jesuwe ipu ngao ja ngohnang. Taowa üyin hahying. Taowa üyin hahying. Hangne she ma, kahta teman üyin pema an hei hahying ngohpu jingne she leppu jane jonpu ngenang. Tüokhei tüopa lam kih-e üyin yaha yin ngohlak jingne she Jesu Khrista hatüo jeang ipu ngenang. Ünu yelakpa Jesu Khrista üyin-a teman Christianlan jingne she ütahpa hünghao üyong ngohnang. Jesu Khrista te mengpu-a wange ngoilak jingne she ha, hakhei longlak jingne she ha, shinge malak jingne she ha yeji. Hüyangpu ükengnyu me Jesu Khrista püm teman jingne she pai khuipu-a, teman yelak jingne pai khuipu ngohnang. Hüma teman üyin nu ite phenne phapu üyin japong ne ngohlak wongpong. Üleng 23 mepu 24 te leiwante, Jesuwe wan yah hüyange i, hatüo yingtüoh, hüyange hatüowa ü i, mapu kahta yelak jingne she yinpu she iyangki. Aope teman-e hatüo pungao te leiyahpei, pungao ümei Luke 22 üleng 20 te leiwante, Jesuwe yelakpe ipu teman-e ngenang. Hatüo wan-e ü i, hanghipa ülapa me Chingejeppu ne numan jingne sai. I kaiye Chingejeppu üla, hatüo jeng ipu ngenang. Hatüo ken me Paul-e hangne hatüo ipu shi she ma, Corinthian pumeinoklan te hatüo i hüyange an jeng Paul-e khui-e nyüo leipu teman-e ngenang. Chingejeppu-a Jehudilan phei lintepu hipak me ngaokhüm phei Chingejeppu yah she inang. Hüyangpoi tenyihpu yaphen me temante-a Chingejeppu-a hatüo Jesu püm, Jesu jing, Jesu saipu i hatüo kaiye temante Chingejeppu tamnang she inang. Hatüo ngaokhüm yejun okpu jingne she Jehudilan-e Kahwangpu moiman mahne tampu jeng inang. Hüpoi Kahwang shüpshipu jingne she Israellan nyi she Chingejeppu üla Kahwang phei yahpu Jeremia hipa lai üpong 31 üleng 31 mepu 34 me ngekelak. Hatüo ülapa Jeangejeppu kaiye Kahwange i kahtalan te ümeng wün tamlak hüyange yinyi tamlak jingne janpu üyong ngohnang. Hüyange hatüo janpu-a, kahtanyuha jingne iha, Jesu Khrista. Aohi, ünu, kahtoknyu jingne she, i sai. Hüyange pümkhui ütam, hatüo ütah te ngaine tampu jeng inang. Hatüo i-a Jeangejeppu i. Teman pui moilan jingne she saipu i. Aoyin tüopa anha, hüyange tüopa i yingyahpei. Tüolan-a Jesu Khrista shangpu hei lipu yange yipu me meitam yahpulan-e mengkelak she inang. Hüyange tüopa lingpu kaiye teman shinge yahlak-a. Ünyo teitüolak-a. Ünu ümeng hei yewang yu ngoipu ümeng. Yin tampu hüyange wünne tampu wang hei ngoiye tampu phei üküm yenangpu. Yinnyipo lam tao okpu tüopa te ütahpa müktishiwa tamlak jeng inang. Üleng ta me ngaopu ta me wok te leiwante üküm ne Jesu-a pelan te hüke i. Tüopa mo-a üküm ne mengne ok. Hangjingne tüopa nyih-a Jesu-a kahtoknyu angjing. Hatüo nyih she müktishiwapu lam me okpu man nge she. Tüopa lam me yaphenyange Jesu-a ngaopu ngenang. Israellan jingne hatüo lintepu mo. Yesekema yinnyipu mo. Hatüowa Egypt me iman, shange ponge, ra yaphen me ngohpu hipak me. Kahwang kaiye ngaiye tampu, lane tampu jingne she iman hatüo mo hahpu ükengnyu ne jun me ngohyangki she inang. Hüpoi, tenyih teman yaphen me-a, tüopa Youngwanpa mo hahpu-a, meitam yahpu-a, Kahwang phei Jeangejeppu üla, hatüo mo ngohnang. Saji teman-a Jesu Khrista me üyin üla ja she, saki pha tampu jeng, hatüo jeng ipu ngohnang. Ünu aoyin-e tüopa mo me meitam yah yahpei. Hüyange hatüo mo me meitam yahpulan-a, monghüm ütah te ngaiye tam haopu ngohnang. Ülangpa Jeangejeppu-a ngaokhüm pha she inang. Hüyangpoi, ülapa Jeangejeppu-a, kahtanyuha yelak jingne Jesu Khrista shon she inang. Hüyange tüopa mo te leppu-a ülapa Israel. Hatüo ülapa Israel te leppu-a tenyihpu teman yaphen me Jesu Khrista te mengpulan, hei Jesu Khrista te woipulan te inang. Paul-e Corinth pumeinok te ipu. Youngwanpa mo hahpu meitam yahpu kaiye. Jesu Khrista püm topu. Hüyange Khrista i saipu kaiye i li hüyange yange yipu me. Khristalan teman jingne saki üyong pongtamlak-a teman toishao she iyangki. Tüokhei, taowe jente kene teipu Christian ümeilan. Hatüo kihpu juheiwan ümeng ja me. Kahtoknyu lan shepu, nyamhei lipu, lemtak. COVID-19 yesekema coronavirus. Hatüo tak te teman moilan-e nyam me ngohnang. Teman moilan hatüo tak ngaipu, jeng iyange yonge nyamhei liye. Yaha mongshoiye, toloi yemeipe teman hüke chingnyoinang. Sa hatüo hipak me, teman sa yeji. Teman yinnyi tampa Jesu Khrista ne hoi, yonge mong toloi yemeipu hipak ja ngohnang. Hüyange, hüyangpu i mongjang me hango yeteipu kih-e, pelante. Ükümpa Jeangejeppu mo hahlak jeng, teman ngaopu ngenang. I shanglak, teman jingne she i üyin phenne phalak. I Calvary tangpe me lilak, hüyange i phei jampu, i pelan yong me kahta ja i lolak. Hatüo khongküm i shingyang ngohnang, hüyangpoi yonge, wüngke teke, yonge toloi mei phei i hatüo toishao linge peipu teman-e ngenang. Teman moilan-e, sa apu kahtoknyu juheiwan jingne she mongshangnang, mongmenge teinang. Nyulongpa lome, noksa yoilam me, Jeangejeppu yah ngohlak she monghümnang. Ünyei ne teman moilan Kahwang te yoppe ngohlak she monghümnang. Wangyang te ngohpu lili ne yeji hüyangpoi tenyih hatüo ju me teman moilan Jesu Khrista phei ünyei. Jeangejeppe ünyei o pei ngohlak she monghüm teinang. Hatüo shunang hüpoi teman-e teilak ja-a. Jesu Khrista teman jingne she i püm phenne phapu. I saipu-a teman-e Jesu Khrista lingpu toishao. Jesu Khrista teman üyin jingne she phenne phapu hatüo jente teitüolak jingne she lingpu Jeangejeppu mo ngohnang hatüowa. Tüokhei me teman-e shinglak ja-a. Teman pheipu jeinao, teman pheipu nyanao. Jing o yu pi kahtalan, yesekema jat hei li puhu nyah teplan phei. Kenpu hei, jing me yenangpe. Yesekema, tei sep sapu yenangpe. Yu yeshingpu, yu yengipu, yu yetinglakpu, hatüowa shupu ne she ngohpu ne mengkema. Hatüowa, meiyange shupu ne yeji kelak. Hüyange teman-e, man yangpu, teman otapu, ngampaipu phei teman ngohpu ne mengkema. Jesu Khrista me teman hatüo Jeangejeppu mo me meitam yahpu, meiyange kao yenang kelak she teinang. Hüpoi, ümeng teiwünpu yaha phei, kenpu hei, iye shipu yaha phei, ja hei ja, loiye tamlak yaha phei, tinge tamlak yaha phei, ünyo. Üne nyaipu phei. Hüyange, ja hei ja te, yonge, seppe sapu phei. Hatüo yaha phei teman, hatüo Jeangejeppu mo me, moilan-e meitam yahpu ne mengkema. Teman moilan jingne she hatüowa moiman ne menglak. Hüyange, tüopa mo-a, teman moilan jingne she, üyin lamnyu jingne she, Jeangejeppu mo. Hüyange, üyin wangngai yekhao te Jeangejeppu mo. Hüyange, meitampu Jeangejeppu mo ne mengkelak she. Hatüowa teman jingne she, moimanpu lamnyu üyong ja ne menglak she. Kahwang ngao kaiye, yaphan yange, nan phange tamnangki, Kahwange teman moilan te yelakpe, moiman pha.